Atin ka pa, Panulu? Nanu ka? Buntuk. Ay, abi na yan. Kaka-cellphone mu yan, loko. Pati nga pung ako sa cellphone, e mu na petugun a cellphone mu yan, tutuloy sasakit ka buntuk. Nga magpanulu, loko, mayam ing cellphone mu, malako yan. Ba, loko. Ba, nanu? Nandito kayu pa, patala ka rin, a. Ay, matundu ku pa e. Loko, mamilang kung atlu, loko, pag e ka pa tinikdo keng kayi. Isa. Adwa. Ay, pa e. A, talagang puta na itagda rin e. Subukan daw. Nanu, e ka talakad? Hindi na, hindi na, hindi na. A, loko. Oreng pinggan, winasan yu na. Ay, me pang winas, ma. Na? Tagli mu. Kasi guto. Shoot. Pagulto. Uni naman, wasan ku. Ay, dahil may iniwa kayung katulong nun e. Yaku na pin megluto. Ay, dahil, o. Pasin yu ita. Aku ya pu wari puwas. Nang ano ka rin e. Manyad pera? Ay, patugut ka, loko. Manyad ka manyad pera. Tatakla kung pera? Hala! Isa yan, loko. Bugan da ka. Man tayu. Anak siyuta pa ka na. Aray, mangeni, mae. Loko, pagigit kayu, paspas kayu, kaya ka, loko. Uy, nanu yan? Nanu yan? Nanu yan? Nanu yan? Yan, alwa yan, alwa yan, papantun ku yan. O, nung kaigi me tuklo na kaya, nung asya yan, loko. O, papantun mu kasi, asbuk e. Ma, magkulang ya sing bakal ku e, padagdag ya sa ano, diyan kayu dinalan. Ita, nakulang ya pa ita? Ay, ku si Miss Sudsud e. 200 ning bakal mu keng aldo? Aniang ikami pin e, ing bakal ku, 2 sentimos ya mu e. Apag-asya ke ta ya, buung aldo. Uy, kami lalakad kami mu mula eskwela anggang kayi e. Sali kami metung tinape, metung putu, metung juice, buku. Uy, kami lalakad kami mu, iti ing mapali, lakaran mi ya. Lalakad kami mung kapitnang oras, ika, buri makataksi ka. Online ka mu. Buta ka! Bulang nga rin, no? Sige, sige, una, no? Sige, magmaya pa. Kaya ka tong na. Anak, sus. Ba mu ya kamandung ka, pag ika paparang kulo ku. Yo. Nanu, e, kutuk nang. E, kutsilyo. A, a. Nak suta kayu, e, nang atong miwangis. Papate kayu ba? Uy, kutsilyo, mibanyak sa kayu. Sige. Pate kayu, mipate puta kayu. Oy, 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 oy. Nanti tang sukli ku ketang pesali ku, Panulu? Ala namang sukli, ma, e. Makananu ngalang sukli karin? Ay, siyempre, sinali kung soft drinks. Siyempre, memasahe ku pa. O, ala namang sukli, e. Dan, e, mautak ka talaga, ne. Nakalakapin tatang mu, loko. Ngeni ka pa? Dana, e mu balu ing pigaganakan, e mu balu ing pigaganakan. Yabe mu na naman ing barkada mu, ne? Ika, babarkada kang babarkada, ne? Loko, isa pang muling dis oras, loko. Pulutan mu na ing malu mu king kilwal. Nanu? Na? Balu mu ngan. Suta. Loko, kulang ka pa karanasan tung. Balu ku yan. Papunta ka pa, pabalik na aku. E la lungub kanaku reng palusut mu makanyan. Ala na nine, gagawan mu kung mulala. Punta ka pa, pabalik na aku, loko. At nanu ita, sasagut na ka ne? Nanu, pagmaragulan mu na aku? Sagut ka kanaku pag e na ka mamangan keni, bale ngeni, nung e na ka makatuknang keni. E, loko. E, subukan mu, sige, akagit mu, ha? Ining kaya mu. Nanu, pagmaragul ka? E ka sasagut? A, sasagut ka ne?